او چاچا ہور آئی رہے سے، تے اچھنے انہاں پر حملہ ہوئی گیا۔ بچی گئے نا؟ بچی کدھر گئے؟ چاچے ہوراں پر حملہ جیہڑا ہویا نا، او بہت ہی خطرناک ہویا۔ چاچا گئے ڈاکٹراں کول، ہن ڈاکٹر نے لکھیا، ڈاکٹر ہی پڑھنا کہ اس پر لکھیا ہویا کیا ہے۔ باقی چاچے پر حملہ بہت ہی سخت ہویا، ہن پتہ نہیں کئی سائڈ سوں ہویا، پچھوں ہویا یا اگوں ہویا، اے ہن چاچا وی باسن ہے۔ ہویا اگوں ہی ہے، ہویا درونی درشا کول ہے۔ کیا بانے ڈاکٹر صاحب؟ ڈاکٹر نے اس باری بچی گیا، اگلی باری احتیاط کریں، پنگا نہ کریں تمروڑیاں نوں۔ میں کیتا تاں جنوں ہی نہیں سی، بس ہوئی گیا ان کا۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان اچ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت اچ فیر حاضر آں جی اک نویں ویڈیو گھنی تے۔ اس ویلے میں موجود آں اپنے گھر ہی۔ روز بارشاں سوں بعد اج اساں کی کوئی موقع ملیا کہ گھر کوئی ویڈیو بنائی جائے۔ موسم اج وی خراب ہے، کسا ٹائم وی بارش اچھی سکنی ہے، پر اے ہے کہ پڑاس بہت ہی زیادہ ہے، باہر نکلو نا دستی پرسینہ اچھنا آ۔ بارشاں کوئی دو چار دیہاڑے کھلتیاں سن، تاں اساں کی کوئی موقع ملیا ہے کہ اساں گھا کٹاں تاں جانوراں واسطے سکاں، او اساں گڈیاں بنی تاں اوپر رکھی اوڑیاں آ۔ اس پر وی کسا ٹائم بارش پئی سکنی ہے۔ اگر اس پر بارش پئی گئی نا تاں اے وی خراب ہوئی جاسی ہے۔ تاں بوٹیاں ساریاں نی تباہی ماری ہوئی ہے، چاہے او کیلے نا، چاہے پپیتے نا، چاہے سریں ہے، چاہے توت ہے۔ کیونکہ روز ہی جھکڑ پینا، جس نی وجہ سوں انہاں نے ٹالے بھجنے، پتر خراب ہونے۔ تاں باقی اتھا پیا ہویا جنگل ہی ہے۔ اس نی صفائی کی ہن ذرا ٹائم لگسی ہے، مہینہ ڈیڑھ لگی جاسی ہے تاں اتھا صفائی ہوسی ہے۔ ویسے وی انہاں بیرے مکاں رڑیاں ہوئیاں، تاں انہاں نی صفائی اس ویلے ہونی ہے جسلے مک بیرا کٹن جائے۔ امباں نا بوٹا وی فری ہویا، کیونکہ اس نال امب اساں کھائی پی تے فری ہوئے ہوئے آں۔ تاں باقی موسم اج صاف ہے تاں ماڑی مرضی ہے کہ تھوڑا جیہا کوئی باہر نکلیے اور تساں کی باہر نی صورتحال چیک کراں آ۔ ڈیم تاں اس ویلے بالکل آلموسٹ ہی نیڑے لگا ہویا۔ او وی ہن روز نا مٹھا مٹھا ہی اپر چڑھی رہیا۔ اس ویلے اساں پہنچی آئے آں اپنے ٹھیے تے، یعنی کہ چھپڑے آلے ہوٹلے پر۔ میں اتھا آیا ساں، میں چاچا ہور اتھا ہی ہوسن، پر چاچا ہور اتھا کونی آ۔ چاچے نے بارے بہت ہی خطرناک گل بجھی ہے ڈاکٹر صاحب ہوراں کولوں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جی، ٹھیک ہے۔ ساڑی تاں صحت ٹھیک ہے، پر ساڑے چاچے ہوراں کم کرائی اوڑیا۔ او چاچا ہور آئی رہے سے، تے اچھنے انہاں پر حملہ ہوئی گیا۔ بچی گئے نا؟ بچی کدھر گئے، اگے جیا نا شربت وی پلایا، اساں آخیا چلو آرام آئی جاسی، لیکن کوئی نہیں، شربت نال نہیں مخا آرام آیا۔ انہیں درد فیر زیادہ ہوئی گیا۔ چاچے ہوراں پر حملہ جیہڑا ہویا نا، او بہت ہی خطرناک ہویا۔ چاچا گئے ڈاکٹراں کول، ہن پتہ نہیں ہن ڈاکٹر کیا کرسی ہے، ڈنگے لگسن ہے یا کیا ہوسی ہے، ٹیکے لگسن ہے۔ اے ہن واپس مڑسن ہے، فیر ہی پتہ لگسی ہے۔ واپس مڑسن ہے، فیر پتہ لگسی، ٹیکہ لوایا نے یا کیا کرایا نے۔ سو جسلے انہیں جوس پلایا، اس ویلے او صحیح سن؟ نہ، نہ، اس ویلے ٹھیک ہوئی ہے، مطلب شربت پلایا سی چینی نال، تاکہ کوئی فرق پئی جانا، لیکن شربت نال کوئی فرق نہیں پیا۔ ہن ظاہر ہے کوئی ڈاکٹر دوائی شوائی دیسی ہے، کوئی انجیکشن لاسی ہے، فیر ہی۔ آئے سے، 5 منٹ پہلاں ہی آئے نے۔ او فیر علی کی نال کھڑیا نے کہ جیہڑا نا، چلو ڈاکٹر ہی چیک کرائی اوڑاں۔ ظاہر ہے ڈاکٹر ہی دوائی دے سکنا ہے نا۔ اساں اپنے نسخے کرساں، او کم تاں نہیں کرن گے۔ نہیں کرن گے۔ چاچا ہور اچھن فیر انہاں معلومات گھننے آں۔ اور انہاں جیہڑی خبر سنائی نا، او بہت ہی خطرناک سنائی ہے، کیونکہ اساں چاچے نال اج ڈیٹ فکس کیتی سی ہے، کدھرے جانا سی ہے، ہن ماڑے لیے رہت ہی لگنی ہے اساں کی۔ ہاں، ظاہر ہے فیر رہت ہی ہے نا۔ چلو، بڑے ڈاکٹر ہی دسنے آ نا۔ ہاں، ظاہر ہے بڑے ڈاکٹر۔ ہور سناؤ، صحت ٹھیک ہے نا؟ کم کاج کیسا جی رہیا؟ کم کاج کوئی نہیں ہے، جیہڑے حالات بہت ماڑے ہوئے نے۔ ہاں، اے مہینہ اوکھا ہے، اگے فیر چلو موسم ٹھیک ہوئی جاسی ہے تے۔ ہاں، بالکل زیرو ہوئے نے نا۔ ادھر چاہ والے بیلے بیٹھے ہوئے تے۔ او اساں ہے ہی بیلے آں نا۔ سا مطلب بیلے او، چھڑے چھانٹ او، چھڑے چھانٹ جیہڑے ہونے نا، او بیلے ہی ہونے۔ تاں باقی ہوٹلے وی بندہ کونی ہے۔ اے ظاہر ہے گرمیاں نا سیزن ہے، تاں عوام کوشش کرنی ہے گھر ہی رہنا، باہر گھٹ نکلنا۔ ڈاکٹر ہوراں نے پکوڑے بکسن، انڈے وی بکسن، بس موسم تھوڑا چینج ہویا ہے۔ چاچا مڑے ڈاکٹر ہوئی تے، رسیداں وغیرہ انہاں لکھوائی آندیاں، ہن ڈاکٹر نے لکھیا، ڈاکٹر ہی پڑھنا کہ اس پر لکھیا ہویا کیا ہے۔ باقی چاچے پر حملہ بہت ہی سخت ہویا، ہن پتہ نہیں کئی سائڈ سوں ہویا، پچھوں ہویا یا اگوں ہویا، اے ہن چاچا وی باسن ہے۔ ہویا اگوں ہی ہے، ہویا درونی درشا کول ہے۔ چاچا جسلے حملہ ہویا، تساں پتہ نہیں لگا کہ پتہ اگوں لگا حملہ نا، کرنے والے لگے اس نے۔ پتہ لگا نا فیر، اس ویلے تک لگنا، 1 بجے بڑیا، 5 ہونے پئے تاں جا پتہ لگنا پیا۔ اے کتا سی کیا سی جیہڑا بڑیا؟ ڈڈار۔ اچھا، ڈڈار سی ہے۔ کالا ڈڈار۔ کالا ڈڈار۔ اتھے رکھی ہوئی، اے تے کوئی نشان۔ اے کالا نشان جیہڑا اتھے بڑیا؟ کالا نشان پئی گیا ہے نا۔ اے تموڑی سوں سخت ہونا ہے ڈڈار۔ تموڑی کدے بڑی نا، دو وی بڑیاں تاں کدے نوٹس نہیں چایا۔ او مری جانی اتھے ہی۔ او مرنا نہ مرنا، میں آپو فریش ٹی کرنا، بخار نہیں چڑھنا۔ اے خون سو اتنا کوڑا ہے کہ تموڑی مری جانی ہے۔ تے ڈڈارا نہیں سو، او بچی گیا۔ اے نہیں نہ مویا، چھوڑو۔ ہن ماڑا درد ویسے وی تیز ہوئی گیا نا ہن۔ ڈاکٹر گیا نا۔ ہن سا تکو دوائی 150 نی، فیس انہاں نی پتہ نہیں کتنی، 600۔ ڈاکٹر کول جاسو ہے، او تکے نہ تکے فیس تاں ہونی ہے چاچا۔ فیس۔ اے تاں جا انہاں ٹیکہ اک لکھی دتا ہے۔ انہاں دوائی کرتے ہیں، میں دوائی تو رساں رہن دیو۔ ہے او آرام آئی گیا انہیں۔ ٹیکہ لایا نا، نسا جی رجی گئے ہیں۔ اس طرح آرام آئی گیا۔ فیر آرام والا دسیا نا کونی۔ اچھا، فیر چنڈی ماری رہیا ماسٹر جی، سٹیپ چنڈا ماری رہیا، ناڑی چھکیاں۔ ڈاکٹر کیا ہے؟ پھرو ترو۔ ڈاکٹر ہاں، 600 ماڑا دیو نا۔ تساں ٹیکہ لوائی تے آرام نال گھر لے جو، آرام آیا ٹھیک ہے، نہیں شامی فیر 600۔ فیر مڑی 600۔ باقی چاچا، اے موسم ہی اے جیا، ڈنگ ڈال ہی کافی ہونا ہے۔ گرمی پیاں 3، 4 مہینے گزری گئے، 4 مہینے۔ پہلا واقعہ آیا، تموڑی وی نہیں رہنی، او اکثر اک چیز ہے نا۔ جی۔ اے جیہڑا بڑیا ڈڈار، اے پہلا واقعہ زندگی نہیں، اک دفعہ پچھلے سال بڑیا سی۔ او پیٹا ہی بڑیا سی۔ جنوں سا جگہ چینج کرو۔ جنوں تاں اڈی وی بڑیا چاچا۔ نہیں آیا، اس پیرا فیر بڑیا۔ جنوں اڈی وی بڑیا۔ قسم اللہ نی اتنا پتہ نا، ناڑی ساریاں ہی چھکی کھڑیاں بس۔ ذرا چاچا ڈنگ لگاؤ نا، موسم ہی اے جیا۔ اس نا بہنا بھی زیادہ گندگی پر ہے، سپاں پر۔ اے، پھر تساں کی لڑیا اس؟ اس آخیا، اس پر سارا زہر کڈو، اوئے، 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 اوئے۔ یہ گندا موسم ہے، اس موسم احتیاط کرو، جسا بھی باہر نکلو نا، اپنے آپ کی سمیٹی تے نکلو ہے، پرنا شرنا منہ آپ تھاں پر، گراف وغیرہ لائی تے نکلو ہے، تے موٹر سائیکل آرام سکون نال چلاؤ، اگر تیز چلاسو تاں زیادہ پرکار زیادہ پیسی ہے، کیونکہ پچھلے دیہاڑے میں تموڑی بڑی نا، باہوں بڑی ہے چاچا، تاں باہوں چان کونی ہوئی بھی نا، پتہ لگنا رہا کہ باہوں بھجی وی ہے۔ یہ اس تو ظالم نے ماسٹر جی، اتنا دل یہ کرنا میں اس کی لتا کی قسمیں کپی اڑاں۔ کپی تے چاچ ادھر دئی رہیا ہے ڈاکٹر ہوراں کی۔ ویسے بھی نہ لتاں کی ضرورت ہے نا۔ ڈاکٹر نے ترے لتاں ہی۔ پھر صحیح ٹرسی ہے، دوڑو دوڑ جاسی ہے۔ یہ گل ہے، یہ گل ہے، باقی ساریاں گلاں ٹھیک نے، مگر یہ درد نہیں برداشت ہونا۔ برداشت کرنا پیسی ہن دو دیہاڑے۔ ہن گھر جائی تے تساں کہنا ہونا ہے، دودھ آئی ہلدی بائی نا تے پیو ہے، تاکہ درد گھٹے ہے۔ او ماسٹر جی، کوئی اندر سٹ تے نہیں لگی ہوئی؟ اگر اس ڈاکٹر اساں کی نسخہ نہیں صحیح دتا، تاں ادھر سب ڈاکٹر موجود ہے، انہاں نے اساں نسخہ کنی سکنے ہو۔ انہاں پہلے تو تساں جڑا دتا نا نسخہ، یہ ڈڈار چاچے کی فیر کتھا آیا؟ اتھے کافی نہیں؟ انہاں بھایا حملہ ہو گیا چاچے پر۔ یہ ہویا نہیں نا جڑا میں کس حملہ کری اڑیا؟ آیو ڈاکٹر زندہ باد ہے۔ یار، یہ ڈاکٹر ہوئے تاں پھر بندہ پھر تری گیا۔ تری گیا۔ تری گیا۔ پھر تاں اس بخار ہونی نہیں گیا۔ نہ، نہ، ملیریا بھی نہیں ہونے لگا، بخار دریا۔ ڈاکٹر صاحب تساں گولیاں چنگیاں دینے ہو۔ ہر بندے کی دیا ہو جائے، اچھا اچھا اسی نسخہ دینا ہے پکا، گولیاں دینیاں ہی آں، تاکہ او سیٹ رہے۔ اساں پروگرام بنائی رہے ساں کہ پلاک جاساں ثاقب بھائی ہوراں نی تیمارداری کرنا واسطے۔ ثاقب بھائی آپو ڈڈیال پہنچی آئے۔ میں ڈاکٹر ہوراں کول گیا اس وقت۔ کرایا ہے چیک اپ؟ چیک اپ کرایا ہے۔ کیا بانے ڈاکٹر صاحب؟ ڈاکٹر ہونا اس واری بچی گیا، اگلی واری احتیاط کرے، پنگا نہ کرے تمروڑیاں نو۔ میں کیتا تاں جنوں ہی نہیں سی، بس ہوئی گیا، ہن کیا ہوئی سکنا۔ کدیاں تموڑیاں لڑیاں ہیاں؟ تمروڑیاں تو بہت ساریاں لڑیاں نا، وہ تو پھر حساب ہی کوئی نہیں۔ کیا انہاں نے کھکڑے سا لوڑنے کیا سواد دتا کیا سی اساں؟ او راشد صاحب، اس طرح کھٹ جی سی نا، کھٹے نے تھلے لگا ہویا اس، میں اپنا بسترا ٹھیک کیتا، او کھکڑا چایا سیدھا ماڑے پیراں۔ کھٹے پر؟ کھٹے نے تھلے کھکڑا لگا اس۔ ایہہ کتھا، کوئی بندہ جانا رہیا کونی؟ نہیں، سٹور روم سے، سٹوریج۔ اچھا، سٹور ہے۔ سٹوریج میں رکھنا جی۔ بس کبھی بھی کچھ بھی ہو سکتا ہے، اس وقت سوچو جن کیفیت دعا کری رہا کرو۔ اگے تساں کوئی پوسٹ لائی سی، اس ویلے ذرا پتہ نہیں سی کہ اساں پھر بعد سب بیا نا کہ نال ڈاکٹر صاحب نے سب پوچھیا، انہاں آخیا کہ 20 منٹ لیٹ ہونے سن۔ نہیں، میں الرجک ہاں بیسیکلی۔ بعض بندے مختلف چیزاں سے الرجک ہونے نا، میں تمروڑیاں سے الرجی ہے۔ اے نال سن ڈاکٹر ہونے لئی ملنے پوچھنے واسطے گیا وا سا، انہاں بھی اے سجیسٹ کیتا کہ واقعی تساں کول صرف 10، 15 منٹ ہونے، اگر تساں اس ٹائم وچ ہاسپٹل پہنچی جاؤ تو ویل اینڈ گڈ، ادروائز نقصان دہ ہوئی سکتا۔ کیونکہ موسم بھی تھوڑا خطرناک ہے، ساونا مہینہ ہے۔ اللہ نے بندے پورا کوبرا سپ بنتی ہیں وہاں پہ۔ کیا کریں؟ زہریلیاں ہی ہیں نا۔ جتنا چموٹ ساونے مہینے ایسے اندر جانا کمرے سے آنا، سب چچا بنائے ہوئے ہیں۔ بچی دا رہا ڈاکٹر جی۔ انہاں نے نسخے سا کہ نو ہے۔ تد سہی تو مینوں کچھ بھی نہیں آخن گیا۔ صحیح کھانی کھانیاں نا۔ انہاں ہن مالک کول ہے تو انہیں کچھ بھی نہیں آخنیاں۔ ویسے انہاں نے نیڑے بندہ بھی اوکھا لگنا ہے۔ آپے ڈاکٹر ہے نا یار۔ ہاں، اپنیاں دوائیاں اپنے پر استعمال کرنے۔ بیمار ہونا ڈاکٹراں کول جانا ہے۔ ڈاکٹر آپ بیمار ہونا، آپے علاج کری کننے نے۔ بالکل۔ میں چار پنج کپے لائے نے پہلاں، او میں پٹی جڑے نے۔ پھر مڑی ہن جڑا نا، دو چار دن گھر نہ گیا، پھر لائے ہوئے نے۔ اے اصل ماڑے خیال ہے تموڑیاں نا سیزن ہے، تو اس سیزن ہی تموڑیاں کافی زیادہ ہونیاں۔ ویسے بھی روڈاں بنن گونا تھا، ایک دو لازمی ملنیاں ہی آں۔ لیکن جس بندے دا موٹر سائیکل پر چموٹنیاں نا، وہ تو صحیح۔ او تو ویچارا نہ سٹنا جوگا رہنا، تو نہ کھلے جوگا رہنا۔ گڈی رکشہ ٹھیک رہنا، سکرین اگے لگی ہونی ہے، چلو ایک اس طرح ٹکرانی ہے کم۔ نہیں، پچھے لڑی ہے نا، بازو ہے لڑی ہے، پر ہفتہ 10 دیہاڑے نہیں، بازو چان کونی آیا، پتہ نہیں ناڑاں ہی ڈیمیج ہوئی ہے کیا۔ ویسے سردیاں پچھلے دو تری مہینے تک بی رہنا، او ایڈا پتہ کونی لگنا ہے۔ لیکن اس لیے بہت زیادہ ہونا۔ اس ویلے زیادہ ہونا۔ باقی کیسا کوئی دسی رہے سو، کافی سنگی لڑیاں سن۔ نہیں، میں یہ دیکھو، یہ انفیکشن ہویا سارا پورے جسم پر اس کا ریئیکشن۔ لڑیاں پیراں ہی ہیں، وہ کوئی نہیں بڑیاں۔ بڑیاں صرف پیراں چ، لیکن میں چونکہ الرجی ہے، تو ریئیکشن۔ دو دیہاڑے آرام کیتا نے، ہن کافی بہتر محسوس کری رہے ہو سو۔ بہتر، بہتر۔ اجے بھی دو دیہاڑے۔ دو چار دیہاڑے لگسن۔ اجے بلڈ ٹیسٹ کرایا، مطلب انفیکشن کلیئر نہیں ہویا، اجے ڈاکٹر نے کافی انفیکشن تھی اج۔ او میڈیسن وغیرہ دتی ہے نا، ٹائم تو لگسی جائے۔ چلو، ساڑی دعا سن نال ہی اللہ۔ ڈڈیال میں گیا ہوا سا، اتھوں جڑیاں اج میں خبراں بجھیاں نا، او بہت ہی بریاں بجھیاں۔ چاچے ہوراں کی ڈڈار لڑی گیا، تاں ثاقب بھائی ہوراں کی تموڑیاں لڑیاں۔ انہاں جڑیاں تموڑیاں لڑیاں نا، او بہت ہی زیادہ لڑیاں ہیاں۔ چاچے ہوراں کی ایک ڈڈار بڑیا، او جیا بڑیا نا، او پیرا بڑیا، اڈی بڑیا، ڈڈاراں جیا ڈنگ ہونا نا، بہت ہی خطرناک ہونا۔ تموڑیاں نا ڈنگ جڑا ہونا، او نارمل ہونا۔ پر او زیادہ بی جیڑا، او خطرناک ہونیاں ہیاں۔ اچھا جی، ہاں، شام ہوئی گئی سی، تے اس لیے میں گھر ہی موجود ہاں۔ تے باقی میں ساں کی ایہہ آکھساں کہ احتیاط کریا کرو، کیاں کہ اے جیا سیزن ہے نا، اس سیزن اچ تموڑیاں ڈڈار روڈاں پھرنے ہونے۔ جس سو موٹرسائیکل پر جانے ہونا، او ساں کی لازمی، لازمی لڑنے۔ اگر لڑی جانا تاں سمجھو اے تساں ہفتہ گیا، تساں ٹھیک کونی ہونے ہو۔ سو جتنی احتیاط کرسو اے، او تساں واسطے بہتر ہے۔ باہر جسا نکلنے ہو، پرنا شرنا کنی، کوئی چیز کنی تے نکلو۔ اگر سفر کرنے بھی ہونا تاں رکشے پر کرو، گڈی پر کرو ہے۔ تے ویسے اگر موٹرسائیکل پر کرنے ہو تاں پھر دیہاڑی نکلو ہے، دیہاڑی وی لڑی جانی، پر ہے کہ تساں تھوڑی جی احتیاط کرو ہے کہ اپنے کول تساں پرنا رکھی کنو۔ بکریاں اس ویلے بجھیاں واں باہر، کیاں کہ اج موسم صاف ہے، کوئی بارشاں دا چانس کونی ہے۔ تے سو اے رہسن باہر ہی، اگر بارشاں دا پروگرام بنی گیا تاں انہیں چیز تے اندر کرساں۔ تے باقی ساں کی کنساں اجازت، اس بارے ساں نی خدمت اس طرح ساں نئی نئی ویڈیو کو حاضر ہونے ساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔